हेलो साथियों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमें हमारी प्यारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी और हमारा पाइते भाषा इस चैनल के तहत और इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे, इसीलिए इस वीडियो में अंत तक बिना नज़रअंदाज करके बने रहे। चले, वीडियो को शुरू करते हैं। मरम्मत करना, thuap. मरम्मत करना, puahpha. A sia leh hoihlou. मैं कुछ भी नहीं चाह रहा हूँ, ken bangmah deihlou. मुझे नहीं चाहिए आपके सेवा, kei nang ven poimoh lou. मोड़ना, laikul. मोड़ना, kaikul, kuaikul. माफ़ करना, ngaidam. माफ़ करना, ngaisiam. माफ़ करना, theisiam. मना करना, nial. मना करना, kalh, utlou. मना करना, kham, phallou. मन, lungsim. मेरे ऊपर, kei tungah. मात्रा, a tam a tawm genna. नहीं, utlou. ना, ahilou lam a dawnna thumal. नहीं रहे, omlou. निर्णय, kintak a thupukna bawltheihna. नंबर, one, two, three. नल, tui hekbitna leh hekkaina. नाराज़, heh. नाराज़, thangpai. नहीं है, hilou ahi. नहीं पड़ता, ngailou. नहीं पड़ता, hih ngailou. नहीं चला पाऊंगी, hek theilou di. नहीं तोड़ूंगी, deng selou di. नहीं करेंगे गुस्सा, hanglou di. नहीं चाह रहा हूँ, deihlou. ना जाने कैसे कैसे लोग ही मदद कर दिया मैंने। Ka theikei bangchibang mite ka panpih hita hiam. नर्सों, nurse te. नहीं होती, hilou. नतीजा ये हुआ, a gah hiai ahi. नियमों, dante. नियमों, zuih ding dante. नियमों, a dante. निकलो, pawtkhia in. नगर, khopi neu. नाज़ुक, gensiatna ding leh demna ding thei. नाज़ुक, buaihuai. नाज़ुक, lauhuai. नहा, kipumsilna. नीचे, nuailam. नियुक्त करना, काम nasepna pia. नियुक्त करना, hisak. नीचे, nuai, nuai ah. नीचे, a bul, a nuai. नीचे, a niamna pen. मत, ken. Example, hih ken, bawl ken, pai ken. मत करो, bawl ken. मत करो, hih ken. बार और, tamzaw. औसत, a tangpi a tanlualna zah. औसत, number tuamtuam genkhawmna a pha zah. इलाकों, gamte. इलाकों, munte. पैसे, sum, dangka. पैसे, a man, leina leh zuakna a zat sum. पेज, laibu pek. पूछो, dong in. पढ़ो, sim in. पीछे आओ, nungah hong pai in. पकड़ो, khut a len in, khut a tawi in. पकड़ो, len in. पकड़ो, tawi in. पूरा करें, a vek a bawl in. पूरा करें, a vek a sem in. पर, ah. पंगा, thil nin leh lauhuai, kihhuai. पंगा, thil haksa leh buaihuai. पंगा, poisakna neilou a mahni utdan a om. पूरा प्रयास, ka hoih pen. पूरा प्रयास, ka chian thei pen in. पढ़ता हूँ, sim ka hi. पढ़ते हैं, sim ahi. पढ़ाई करता हूँ, laisim ka hi.